Kɛ cäŋ a bäŋuan kɛ pay wä däk, ruɔ̱n 2021 rɛy wec kä South Sudan. Ci kuäär Salva Kiir cɛ go̱r ɣöö bɛ ruac kɛ Gatwech Dual. Cɛ lar ɣöö ɛn SPLM-IO ci ka̱a̱c dɔɔr, kiɛ min ci rɔɔdɛ da̱a̱k kärɔadɛ nyuɔth jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dee rɛw wi̱c jiäkä kɛ min da̱a̱n ci tuɔɔk. Ca lar ɣöö Kiir cɛ naath cɛ kɛ rialikä ti bi wä gua̱a̱th mal rɛy wec kä Sudan. Ɛn Salva Kiir cɛ naath cɛ kɛ rialikä ti bi ruac kɛ Gatwech Dual kɛnɛ Johnson Olony kɛ General Mabor Dol. Ɛn ɛmɔ ɛ ruac mi ca lat ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir cɛ jɛ lat inɔnɔ. Ca nyɔk lar ɣöö to ɛn Vice President kiɛ kuäär ni Taban Deng Gai, wä a ram kɛl bä mi ci kuäär ɛ kuany ɛn ɣöö bɛ wä ɛn guɔ̱mi kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi mal bɛ ben. Ɛn wec ɛn cɔali Sudan ɛn kun naath lɛ wä duɔl rɛy wi̱i̱dɛ lar kɛn ɣöö to ti nɛy thi̱n bä ɛn rɛy mal ɛmɛ kɛ ɣöö bi nɛy go̱o̱r dɛɛr gɔaa. Ci gat bä cɛ ruac mi gɔaa cɛ rialikä kɛ ɣöö bikɛ tekɛ mat kɛ kui̱ kä mindan ɛn ba wä la̱t rɛy wec kä Sudan. Kä riɛk ɛn da̱a̱n ɛ ci tuɔɔk kam SPLM-IO kärɔadɛ. Ca naath tin kɔn ti ruac kɛ kui̱ malä cakɛ ɣöö rialikä ɛ i̱ gat kɛ ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɛ go̱r ba rialikä rɛy wec kä Sudan. Ca lar i̱ gat in ɣöö to dee nar in gi̱k mat kɛ ɣöö nɛmɛ dee jɛ rialikä kɛ ɣöö bi mal bä guäthdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k thia̱k. Ca go̱r ɣöö dee rɔ gua̱a̱th mi bɛ̈r dee jɛ naŋ. Kä kɔr juɔkä mëë ci wä ci General, First Lieutenant ni Gatwech Dual, ni cɛ lar ɛn ɣöö to cɛ Riek Machar cɛ jɛ ka̱p piny kä IO. Mi mɔ cu Riek Machar cu jɛ lar ɣöö to ɛn mindan in ca lat, Army General ni Simon Gatwech Dual cɛ lar ɣöö nɔmɔ cɛ nɛ nhɔk. Bɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö ba Machar ba jɛ wä ka̱a̱c ɣöö kɛ kui̱ kɔ wa tëë kɔn dee ca lat dee wä lät ka̱n kä rialikä kɛ gua̱thdiɛn. Ci kuäär, ci General Gatwech Dual ci kɛn cu tekɛ duɔl kä mi cɔal Magenis. Rɛy wec kä South Sudan kä Upper Nile State cu kɛ duɔl mi tekɛ ni̱n diɔ̱k cu kɛn rialikä kä cu kɛn go̱r ɣöö to bikɛ Riek Machar bi kɛn ɛ ka̱p piny kɛ kui̱ kɔ kɛn ɛ ŋuani kɛn ɛ kɛ lath lɛc. Kɛn General da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn tëë ci duɔl mɔ ci kɛn ɛ la̱t kä Magenis, General ni nhiam, ɛ General Simon Gatwech Dual, General rɛwdɛ, ɛ General Olony, General diɔ̱kdiɛn, ɛ General Mabor. Ɛ kɛn a tëë kɔn tëë gua̱a̱th duël kä mi gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn ti dec kɛɛliw kiɛ dec ca yɛ wä tëë thi̱n. Cu kɛn ɛ cu lar ɣöö to ci Riek Machar cɛ lɛ ŋot ɛ la kuäär kɛ ɣöö cɛ tëë kɔn dee ca rialikä kɛ ɣöö dee la lät kɛn ɛ go̱r bɛ kɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ruɔ̱n ki̱ni rɛw wi̱c wäl bädäk gua̱a̱th ëëdan ca lar ɣöö to ba ko̱r ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi mal bɛ ben. Ca lar ɣöö tëë ti ca yiath piny ti ba la lät. Kɛn ti ca yiath piny ɔ ba la lät ɛ ɣöö to dee naath tin kɔn tin dee wec dee a gaŋ kiɛ mi cɔal security arrangement dee jɛ lath guäthdɛ. Mi ni ɣöö ka̱n ɛŋɔ la̱t guäthdɛ, guäthdɛ kɛ ɣöö dee min cɔal i̱ transitional government kiɛ kumɛ mi pɛr naath tin dee jɛ rialikä kɛ kɔr pɛn in da̱ŋ bädäk. Ni mɔ kä ka̱n gua̱a̱thdɛ ka̱n go̱r ɣöö to go̱o̱r thi̱n kɛ lotdɛ. Ɛ jɛn mi ci nɔmɔ ci ri ti̱ti̱ cikɛ cu tuɔɔk ɛn tämɛ naath tin kɛ go̱r jɛn ɣöö ba mal mɔ ba jɛ wä nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Kam IO kärɔadɛ kɛ ɣöö dee mal derɛ cu ben kɛ ɣöö nɛmɛ mi cɛ tɛn nɔnɔ kä thilɛ mal mi gɔaa mi ca nööŋ derɛ mal dan go̱r kɛ dee bi rɛy wec kä South Sudan derɛ jɛ ya̱. Ca go̱r ɣöö to ba ruac ɛmɔ ba jɛ wä lat kɛ kä kɛ ɣöö ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci ko̱r ci bi wä nhiam.